Angumbu hanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi tarong ia na pulung nai Miri, malakata hamayang. Do Miri mapadikanya na awang majangga dang mbu ndaba na ihi. Karehi nanu Miri, buang papatingnya na pulung, kapipi ari kama. Amin. Angumbu hanggu, na pulung na parongunda la lodu nahu rukuna patuarung ma la handuka mi. Wieling la Markus kawudu 4 ndalar 30 pa ndalar 34. Na papatandanda jedu yaka na ndalar 32, wawana: Na nyuna jaka na banda tumbuka marihi hala wala mayapa wieling la maninja la uaka. Angumbu hanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Ina Kimu na tamu na tangar nanya na pot kudu la muka umana. Pira minggu banaka bana uruhia na mbok hau na pabudi, na mabudi tumbu. Nimbi lodu bana mangahunya dang kana ngalang mata lodu na mbok hau na papamulana. Lakaungan ande na tuarung a i Ina Kim kana lungita hada mbok hau na uana. Ia batu nanu na namu ia na papanaung na ayana. Mbu ndaba na ningu rehina. Yang penting uru pahamnya dang turung papatiang. Nu ninguka boko hau na uana. I Ina Kim na riki mirika na padang wikina. Jaka mbuhang pangalanya na maham, turung makabudi dang rama paham nggara ya na parama. Angumbu hanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu na pangitaya ruku na patuarung la anda mayila. Nggara na parama palang takang deng ngalanya na maham. Jaka tarama langa takang dang taturung la anda na maharui. I Miri Ala na pakanyuru na luri tanu. Ningu luri na mahamu na pakapipi nai Ala. Jaka i Ala na makapipi mbu ndaba na tau na ngalang kaparu la lurina. Angumbu hanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. Parhaya ia na parama nai Miri Ala. Pamalangu ia nggara bea na maninya. Kana du nimbihu na papalakuna na mahamu na patangalanya na uana na mahamu. Nggara ya na papalakunda la angunda deng ninguma uana. La kabunggur na mabokul mbu ndaba na ningu waingiarana na papalakuna mang mahamuna. Na maangunya i Ala maramba luri. Nimbihu na papalakuna na mahamu na pakanyuru ia. Dangu Miri na bakul panamu. Amin. Angumbu hanggu la tam Miri Yehu Karitu, malakata hamayang. Miri, hala manya parong ia na pulung. Kapipi ari kama, kama palaku ia la luri ma haulodu haulodu. Amin. Angumbu hanggu, takala yohu na pulung nai Miri, ambu marombang like, subscribe dang pabirinya.